Atanoh he eima GS nata a kaw na pha na keimo ta, thlâ chao na thâtih zy thei pi ta, he za ma vaw cha, pu cha thlâ chhao, te sa tlai vaw tla ta, ta ka hollow, ka chai vaw chhao tla ta, tla ro khai lei tlu ma, pe ka lâ chu ta kaw tlapa hollow ta, lâ chhao he tlu khiahta cha, a nai hollow lâ. Le thei leipa. Pe pali ta ta he ha eima contact awpa lo ta, chi tu hra vâ na zy ma eima thei leipa ta. Eima viah ha ta. Pu thei vei cha, na vaw hmô sa awpa ta, va la va châ sala. Ta ma hnai pa thong kaw hih pi ta, ta liata ma châ sala. MTP ko ti mi che khe lim ri thei lei lei ta no, ama thlâ lâ ma awpa châ ta. Lei sa a vaw thu kaw cha ha. Lâ chhao tla ro khai la he ma cha, pha ta he lâ ta he. Chu ta tla re hi chhao he. Na vaw ri ra khe ra no. Satlia na so, thlâ tla vâ, to khe hollow ta he, leipa châ ngâsâ. La satlia be pha so, ri thei kaw ta. Lâ chhao he, he chai kha cha hih. Apa zy cha, i khana i ri na vaw to hai ta. To he ta na, to cha, to he lâ, he to ka lâ he cha, ma tong kaw hih. Ma lai tla vei, ma khaw ta buk sai dal no, siang sa sai. Sa buk la vei. Lai thai no sai lam sala, ma khaw ta lam buk chu. Vaw bie khai ta mo ni thlâ chhao vaw tla kaw ra ta, vaw tla kaw pi ni sala ta. Ma di kaw la, nai ma zu cha, zu su kaw pi ta. Va ro vaw pabie khai ha hrasala, u lo ta vaw u khai hai ta ha, leipa châ mi se. He lâ chhao, khâmo. He chhao he, ma tla dâh na. He tlu nga chhao he tla kaw hih. O lâ chhao, hollow lâ chhao hra, chyh chyhta eima vaw pabie lai awpa châ ta. O lâ ta ta vaw pabiepa tho pi ta ha, ni ka za cha nai ta. Va ra cha thu ta. Tahrasala chyh chyhta vaw tao te vaw pabie lai kawpa châ. Be je sa du na na tao awpa châta pha ngâsâ ha. Puan da haw pha kaw. La vaw tla ngâsâ na te. Kha châ sala, ta viah eima tao khai daih awpa lâ ia. Varo vaw pabie khai hih, khai, pabie khai hih ta. An ta bie khai khiahta cha di khe cha bâ. Vaw pha ngâsâ bâ hih. Tla khai kha cha ta. Bi dai ma bâ he lâ chhao. Bie khai ta kaw. Property haw te ma ngâsâ. Ra che vaw tao khai ha, lei châ me se na. Vaw patlô lai hai pi ta. A hu da ho ta poi lo. Pa thu vek lom. A hu da ta poi lo. Poi lo. Vaw patlô lai khai bâ ha. Ta ma cha, ta ka carpet vaw phaw pi ta. Ho la, cha chai vei na haw, sa na tao pi ta ta la daipa tla cha. La haw tla vei ta. Vaw pha ngâsâ, no ta na, ku zo pha ngâsâ na. Ma cha vaw patlô khai ha pi ta, leipa châ ngâsâ he. Pabie khai bâ, pabie khai pi ta. Va nge ka che bâ no. Ma la. Tla vâ no, tla khao vei. Tla vâ no, ha, pabie khai vâ vâ châ ha. Leipa châ mi se. He lâ a pha tu ha. New Colony III thlâsu châ. Thlâsu cha châ ta. Ani ap se bâ dâh. Khai bâ. He lâ refreshment nie awpa vaw daih bâ hih ta. Na kawta vaw ang kawta he, a nie pi ta ta la, ma di lai hra cha. Na la hate khai sar la vung ne mi hate. He khai, châ ngâsâ. Thlâ cha châ hih. Thau di kaw hih. Sua awpa bu bâ ta. Thau ti thau he chu bâ ta. Sua di kaw hnei lu ka. Eima tlarai hria ta, thau sua awpa bu.